ئەوەڵان خوەشحاڵم کە وەل قەنات ئشراق لە خزمەتانیم ئمڕوو. من ناوم محەمەد مورادە، لەقەبم محەمەد خان الخەتاتە. هەر لە مناڵیەو متابعەی خەت کردم لە قەی دیوار، لە بان پارچە. کەمە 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 تەتەوەر خۆم دام وەی خەتە. لە ساڵ 1972 من ئەو وەختە قودرەت داشتم لافتە بنویسم و کەمە کەمە لەوحات بچوک بچوکە کردم ئەرا خۆم. ئەلوان ئەسەندم، رەغم یە کە حاڵمان ضعیف بی، ئیمکانیات مادی نەبی، توێنستم خۆم بڕەسنمە یەک مەرحەلەی تا دوای دراسەی متوسطە بچمە بەغداد، لە لای محەمەد المامی لە کیفاح لە معهد المامی وە دەرەجەی ممتاز دەربچم. تەقدیمە ناو فنون تشکیلە کردم و بە سەبەب ظروف سیاسی ساڵ ئەوەل تەردم کردن. لە مەدارس خەت لە عێراق فرە استفادە کردم لە ئەساتذە. من کەس دەرسم نەیایە و ئەکثەر مەردم ئیشن حەجی خەلیل زەهاوی دەرست داس. نا، حەجی خەلیل زەهاوی دەرس من نەداس. ئەما وە عنوان یەک ئوستاد من افتخار کەمە حاجی خەلیل زەهاوی، خەتات معروفیگە و خەڵق شارەگەمە ئەوەلەن. بعدەن هاتمە خانەقین محەلی واز کردم ئەرا خەتاتی. رەسم کردم، لەوحات کیشام. کەمە کەمە تا ظروف هاتە بانم، انتقال بیمە سلێمانیە. ئەوەل معرضم لە قاعەی مەتحەف واز کردم لە سلێمانیە ساڵ 81. معرضی واز کردم فرە گەورا، هەم رەسم، هەم خەت. چون من لە بوار خەت هەم کار کەم، لە بوار رەسم. خەت یەک مەسەلەیگە علمیە. من رەسیمەسە قەناعەت کە خەت علمە. و ئەکثەر خەتاتین زانن خەت وە عنوان دانگ، وە عنوان حجم نقطەس. ئەگەر بتوانی بڕەسیدە شێوەی علمی کارەگە، وە طریقەی ئەکادیمی کار بکەی، بوودە خەتاتی اعتبار پەیدا کەی. ئیسە من الان حالیەن مدت زیادیگە، یعنی، درس طلبە دەم فی سبیل الله مجانا. یعنی، وەک زەکات، زەکات کارەگەمە. چون مەردم ساڵانە زەکات دەن، منیش ئەکثەر من 15 ساڵە زیاتریش من درس طلبە دەم لە خانەقین، لە شارەبان تیەن، بعضی معلمین هاتن دەرزیان دیام و ئەکثەریان تا یەک حەدی رەسینە و خەتیش وە مەراحل باید بڕەسید. خەت یەک مادە نییە، ئەگەر ڕقعە بگرەی، ئەرا نستعلیق عروس الخطوطە، ئەرا خەت ثلث، ئەرا نسخ، ئەرا دیوانی، جەلی دیوانی، خەت الکوفی، خەت الفاطمی، مسماری، خەت الحدیث. الان فنانین خەتاتین عراق تکنیک جوان بەنە کار. لەی تکنیکەیلە باید استفادە بکەی. ئەگەر بتوای لە یەک مادە موفق بوی، 3 ساڵ تەمرین تواد، حد اقل 3 ساڵ تەمرین تواد لە یەک مادە. مثلا لە خەت ڕقعە موفق بوی، 3 ساڵ کار کەیت بتوان لە یەک مادە موفق بوی. خەت یەک چیز نییە فقط جەمالیە. مەسائل علمیەگەی مهمە. تدریسەگەی، بتوانی تدریس بیەی مهمە. الان لەوحات فرە هەسە ناو خانەقین، لە دەوروەر خۆم دینم، لە گشتا دینم لەوحاتەگان ضئیلە، ضئیل، یعنی، این خەتاتیگە بەس ئەلوا خەت نووسد. ئەیە لە مستقبل ئەرای بوودە دەرسی، بتوانن تقویت خۆی بکەن. خەتاتەگان باید تقویت خۆیان بکەن. ئیسە من الان فرە خەتات ناسم، هەر لەبان ئەو ڕێگە ڕی کردیە، حتا وە قامیش نێتوانێت خەت بنووسد. خەتاتی ئەگەر وە قامیش خەت نەنووسان، مامۆستا، میندە دوا. لەبەر ئەوە ئەیەت زەوایا دەدە پیت، تەحدید دەدە پیت، خەت تیژ دەدە پیت. بتوانی وەگەل مەحبەرەی خاص کار بکەی. تا ڕەسیمەسە قەناعەت خۆم مەحبەرە دروست کەم، احتیاج ناکەم مەحبەرە بسینم. وە مواد خۆم مەحبەرە دروست کەم وە ئەلوان قرمز، زەرد، سەوز، ڕەش، حتا مەحبەرەی چەرمیش دروست کەم لە شیر. خەتاتی یەک چیزی فرە مهمە، ئایا مەردم بزانن، تەمرین زیاد تواد. یعنی، مثلا من لەوحەکە لە سەرم بینی، ڕوژی پەنج لەوحەوەکە یا پیس کەم و پاکی کەم و دووبارە دەرس لە بانی دەم، هەم پاکیەو کەم وە حبر. لەبەر ئەوەی ئەوڕاق خەت لە خانەقین نییە و ئیمکانیات مادی نەیرن ئەوانە کە من دەرزیان دەم. بەس هەدەف هەنسە بڕەنسە، بەعزیان لای خۆم شاگردن، کار وەلمەو کەن، حەفر وەلمەو کەن. وەلم خەت نووسن. لەحظە وە لەحظە چەوم ها پیانەو، چون لە لیم دویر نیەکەفن، حتا ئەگەر دویرەو بکەفن، هەم ئیوارە وە تەلیفۆن ئەو تێنە لام نیشن، جەمالی خەت نیشان دەم، ڕەسم حرف و شێوەی ئەکادیمی علمی باید نیشانێ بێت، تا ئێ بتوان ڕۆژ بکات. ئەگە باد و هەر وە تەمرین، هەر لە حەیا الله ئەرا خۆی بنووسد، ناودە خەتاتێک بتوانێت لە بین خەتاتین سەر بەرزەوە بکات، یا ناو دەر بکات، یا بشت منیش خەتاتم. خەت بایەد بڕەسدە قەناعەت ک خەت علمە. من وە خوەی مصاحبە، مقابلە وەلمەو کریا لە جەریدە، وەتم خەت بە چی ئەزانی؟ وەتم گەیشتومەتە ئەو باوەڕەی ک خەت زانستە، یەعنی وصلت إلى نتيجة بأن الخط علم. و ئەگەر خەت علم نەود، ئەی حەمکە جەمالیە مەساجدە ک دینیان، ئەی خەت ثلثە لە مەساجد، خەت نسخە، ئایات قورئانیە، هەرێکی وە شێوەی دروست کریاس، وە جەمالیە جوان دانەسە پی. ئەوەیش ئەو ئوستادە ک زەحمەتی کیشایە. خوەمیش زیاد کار کردمە لەبان کاشی ئەرا مەساجد، و ئەرا مەقابڕیش کار کەم، حەتا ڕەسم شەهیدەگان ئیسە لە خانەقین ئەکسەریان خوەم لەبان مەرمەر ڕەش خوەم حەفریان کەم، یا وە دەس یا وە لێزەر، وەلی حەفرەگان گشت وە دەس کار کەم. حەتا ئیسە تەڵەبە دیرم دەرزیان دەم چوی حەفر مەرمەر بکەن. حەتا حەفر مەرمەر خوەی یەک سعوبەی خاس خوەی دیرد. قودرەت تکنیکی زیادی تواد ک بتوانید یەک مەرمەر 1 متری حەفر بکەی. من ئەکسەر ئەوقات دەسمە ناو حەفر و ئەوانەی کە حەفر کەن بایەد زیاد مەقەید دەست و پەنجەی خوەیان بوون، لەبەرەوە دەست پەنجە سەقەت بوود ئەگە زیاد حەفر بکەی، وەخت تەنسیق بکەی. من ئەلان خوەم 65 ساڵمە، من حەداقەل روی 4 سەعات تەمرین کەم، یەعنی کەمتر لە 4 سەعات ناتوانم تەمرین بکەم. وەڵا خوەی واقع بتواید، من یەک شقەی بەسیت دیرم، ئەوەش ئیجارەس، لەبەرەو ئمکانیات مادی نیە. ئەکسەر ئەوانە تێن هەر لەبان ئەی مێزە یا لەو دوکان یا لێ دوکان دەرزیان دەم و ڕینە مۆردەمیان، هەر یەکیان 40 دەقە، 50 دەقە لە وەختم ئەرای کوشم، مەشق دەمە پی. ئەرێ ناو وەرەقە نووسم بچێت لە ماڵ کار بکەت. دوای 3 ڕۆژ، 4 ڕۆژ وەختی بادەو زانم تەمرین کردیە یا نەکردیە. ئەگەر تەمرین نەکەت، بەس تواد غەش من بکەت، من ڕەدی کەم. یەعنی ڕەد نە ڕەدی کەم ک واز لی بارم. ڕەستەمێ قەناعەت ک تو تەمرین نەکردیدە. ئەنە ک مدامەسێ بید یەک ئەلوا عەشوائی چش نووسایدە وە عنوان خەت. زەخت وەبان خوەد ناوردە. فکرت تەرکیز لەبان دەماغ نەکردیە لەبان ڕەسم حەرفەگان. خەت ڕەسمە. الرسم رسم الحرفە و نەوعی خطوط رسم الشکلە. رسم الحرف جیاس، رسم الشکل جیاس. تەڵەبەگانم لە ئیران فرە بین، لەبەر ئەوەی من لە ئیران فقط خەت نەستەعلیق، خەت فارسی نووسن. لە باقی الخطوط کەمی شەبابیان ضعیفە. محاولە کردم فرە فرە تەڵەبە دەرس بیەم لە ئیران، یەعنی فی سبیل الله، حتی عەرەبی نەزانسن قسە بکەن. کەلیمات قورئانەیان تەرجومە کردم. خەت نوسخ فیکاریان کردم. خەت نەستەعلیق وەلیان نووسانم. لەورە مەعەد یەس ناو مەعەد نجوم، لەورە محاضرە دیام لە مەعەدەگە، شادەی مەعەد نجوم ئیران، ئەکثر دول عەرەبی و ئیسلامی تیەن لەورە، شادە دانە پیم. وەتن لە جای شادەگەت باید محاضرە بیەیت. وەتم قەینەگە، ما کارەگە کەمەرا خودا، زەکات علممە، هامە خزمەتان. لەورە محاضرە دیام ئەرا تەڵەبە. ئیسە لەیش لە خانەقین مەرحوم مامۆستا حەسەن بی، خودا ڕەحمەتی کەت. شۆکمانە لە 7 تیا تا 8:30 قبل از دەوام مەدرسە لەیرە دەرزی دیام. فرە فرەن، یەعنی ناودی بەحسیان بکە. ئیسە یەک مڵاڵی تازە پەیدا بیە وە نام سراج الدین، ناو خوەی نایە سراج الدین الخطاط لە باکویس. لە خەت نەستەعلیق کار کەم وەلی یا لە ڕوقعە، ئەکسەر لە نەستەعلیق وەلی کار کەم. بتوانم ئەی مڵاڵە بڕەستمە یەک هەدەفی دوای خوەم. بەشەر کە نێمینێ تا ئاخر دنیا. ئەی مڵاڵە بتوانێت جانشینم بگرێ. ئیسە من ئەرا شنە پیم محەمەد خان؟ من ئەسڵەن ناوم خان نیە، من ناوم محەمەد مرادە. خەلیل زەهاوی وەختی مڵاڵ بی من، وەتە بیم تو وەید، وەی. وەتم وەی چەس؟ وەت یەعنی بوودە یەک چشتی تو. وەتم بوومە چە؟ وەت بوودە یەک خەتاتی، وە پیشم بشتم بید محەمەد خان. وە عنوان خان بچڕنەت. یەعنی تواسیە گەورام بکەت، یەعنی تواسیە من ئیدامەی کارە بدەم. وە ئیدامە دام، لە بەغداد وەل خەتاتین گەورا فرە نیشتم، لە ئیران وەل ئەساتدە نیشتم، وەل عەبدوڵا جەواری نیشتم، وەل محەمەد زەمزیا نیشتم، وەل شێخ هادی مرتضا نجومی نیشتم. زیاد زیاد وەل ئاغای مەحمودی نیشتم. خەتاتین گەورە گەورە فرە لە لیان استفادە کردم کە لە عمر لە من گەوراترن و تەجربەیان لە من زیاترە و ئینشەڵڵا منیش کوڕاسەیگم هەس تعلیم الخط بدون معلم. کوردێگەیشی فێربوونی خەت بەبێ مامۆستا. مع الأسف ئەی کوردستانە ئەو ئیمکانیات مادیە ناخات ئەختیار من. و زانست من ضعیفم تا ئی کتابە طبع بکەم. کتابەگە فرە مهمە، حتی ئەرا معلمیگ لە مەدرەسە خەتی ضعیفە. توەنست خەتی تەقویە بکەێد وە تەباشیر، ئەنواع طرق نامەسەرەی. پەنج تەمغەی ئیرانی ها بانی، ئەساتدەی ئیران تەمغە دان زبان ئەیە ک بەلی ئەی پیاوە مستحقە ئەی کتابە طبع بکەێد. و الان شەلوە مەنمە و قەوڵ دەنە پیم کتابەم طبع بکەن و کەس رام طبعی ناکەێد. ان شاء الله خوەم ئەگەر وەضعم خاس بوی لە مستەقبەل، طبعی کەم و دەمەی مەجانی وە مەردم. فقط بزوێن فەرق کەێد. مەسەلەن لە عەرەب ئۆ نییە، ئەوان ئۆ دینن، ئەوان گێ دینن. چوار حەرف لە ناو کوردی هەس ناو عەرەب نییە. خەت کوردی عەینە وەک خەت عەرەبی، هیچ فەرق ناکەێد. بەس ئەوان ثلث کەمتر دیرن. دایمەن ئەکسەر خەت کوردی بوودە ڕوقعە. ئەکسەر خەت کوردی لە سلێمانی، لە هەولێر وە خەت ڕوقعە نووسن. بەس خەتاتەگان خوەیان خەتاتین بارزین لە کوردستان فرەس، ثلث نووسن، نوسخ نووسن، دیرن کەمە کەمە نەستەعلیق، خەت فارسی خەنە کار. خەتاتین فرەس، بەس ئەکسەرەن خەت لەگەڵ هیچ خەتی فەرقی نەکەێد. خەت عەرەبی و خەت کوردی و خەت فارسی نەفس کتابەس. من دەبان خەت فارسی نەستەعلیق بنویسید، خەت عراقی ڕوقعە، دیوانی، کوفی، ثلث بنویسید. هەر واسە. ئەگە خەت عیلم نەود، ئەی قامیشە، ئەی قیاسە نانەرای. خەت عیلمە لەبەر ئەوەی وە نقاطە. ئەی ئەلیفە ئەرا سێ نقطەس؟ مەسەلەن، ئەی ئەلیفە لە کورە هاتیە؟ من یەک ئەطروحە وە خوەی دامە ئیران، لەبان ئەطروحەگە موافقەت کردن و ئەب 100 دەلیل ئەتبارم. حرف الألف. ئەی حرف الألفە. حرف الألف سێ نقطەس. ئەرا سێ نقطەس؟ تو وە حەجم ئەی کار کەی. وە حەجم ئەی قەلەمە کار کەی. ئەو نص، ئەو ربع. ئەی ئەلیفە لە کورەو هاتیە؟ بایەزن ئەلیف لە حەیوانێگەو هاتیە وە نام البجع. سەیر بان پشت بەجع بکە، یەک لای پشتی ڕەشە. ئمجا ئیمە حرف الراء دیریمن. حرف الراء. ڕا لە کورەو هاتیە؟ ڕا من هيكل العصفور. حرف ڕا لە هەیکەل عەسفورەو هاتیە. ئەی عیلمەگە ئەیرانە. ئەی نونە. یەکی، دووان، سیان. یەکی خۆدە ژیر، یەکی خۆدە بان. ئەیە لەیرە ئثبات راد کەت باید وەقەت حەجم ئەی قەڵەمە بکەیدی. مەسەلەن ئیمە دیریمن حرف سین، سین مەد. ئەی سین مەدە ئەگە حرف میم هاتە پسەری. ئەی لە کورە هاتیە؟ ئەی لە حسان هاتیە. لە هەیکەل الحسان. ئەی بان پشت ئەسپە، میمەگەیش بوودە دەیلەگەی. ئیمە دیریمن کەلیمەی حا واو. ئەی مثال بەسیت را تێرم، فقط ئەثبات بکەم، ئەی لە یەک مادە، نە لە چەن مادە. کەلیمە حا واو لە حەیوانێگە هاتیە، ئەیە لە بەطریق هاتیە، ئەیە بەطریقە، ئەیە لە مەنسوگ هاتیە، ئەیە لە ئەسپ هاتیە، ئەیشە لە بەجع هاتیە. بەجعێگ حەیوانێگە ماسی خوەد، منقاڕی وەک منشاڕە و حەجمیشی کوڵە. لێرە ئثبات راد کەت، ئەی کەلیمە حا واوە لە کورەو هاتیە. ئەگەر خەتاتی رەسیە مەرحەلەی توانست، مەسەلەن، هەر حرفی لە حروف یەک بار تا چەن بار بنویسد، ئەبسە چشم وەی حەرفە گریمن. من ئەگەر تا ئێوارەیش وەی حروف ڕی بکەم، باید گشتی بکەمە یەک حەجم. تا دەست بیە قوت استنساخ، ئەو وەختە تونی بشید، ئەی خەتاتە. ئیمە ئەلعان ئی حەرەکە دیریمن لە نون، ربع القلمە. باید دوو دانگ ئەیە سەر نونەگەدە. لەیرەو دەس کەدە پی، داوەزیدە خوار و ئەی حالەتە. لەیرە ئیمە ارتفاعەگەمان وەلێ بایە مساوی بوود. نقطەگەمان تێدەیران. ئیمە حرف الحاء دیریمن، وەل ئەیە فەرقەت، وەل ئەیە فەرقەت. مەسەلەن حاء ئەلێ قەوسە داوەزیایدە خوار. ئەی حرف الحاء یەک نقطە، یەک ربعە. نقطە و ربعیگە. ئەی لە خەت فارسی. لە باقی الخطوط داخل توضیح دەم. ئەی یەک حرەکەتی دیمن لە کەلەی مار هاتیە، کەلەی مار. ئەی حرەکە، حرەکەی کەلەی مارە. دەی حرەکە ئەو لە کەلەی مار هاتیە و بوودە چە؟ بوودە حرف العین. مەسەلەن ئیمە حرەکەتی دیمن لە چاو پشی هاتیە یا لە میش. حرف الهاء الأولية. مەسەلەن ئیمە حرف دیمن نا، با. دو نقطە یەک ربع تێدەبان. باید لەیرە حەجم نقطەیە ئەرای بدیدەو. و یەک زباتر کردم ئەرا مەردم لەبان طریقەی علمی ک خەت لەبان یەک حرف گشت حرفان توەنی دابنێت. مەسەلەن حرف النون. ئەی حرف نونە. ئەگەر لە بانەو بایدە خوار، بوودە حرف لام. ئەگەر لە داخلەو، بوودە حرف القاف. ئەگەر لە بەخەڵەو، بوودە سین، بوودە تا، صاد. خۆیشی بوودە ڤا. ئەگەر ئێرەیە بوڕیدەی، ئەی حالەتە بەیدە پی، بوودە حرف الفاء، بوودە تا، بوودە سا، بوودە با. ئەگەر ئێرە بوڕیدەی، ئەگەر ئێرە بایدە خوار، ئەی حالەتە، ئەی بوودە حرف الفاء. ئەی قەوسە ئێرە بێ حرف العین، حرف الحاء. نفس ئەیە، یە حرەکەتە، ئەگە بتوات حرف عین بادەبانی. يرسم برأس القلم. ئەرا عینە رأس القلم. یەک نوع تر عین دیریمن ئەرا کەلیمات تر وەکار بریەێد. غەیر ئەز ئەو کەلیماتە ئەرا کەلیماتی تر وەکار بریەێد. واللە خۆی هەر کاری، کار شەرەفە، و مەفهوم کار، مەفهوم ئینسانی دیرێد ئینسان کار بکەد، محتاج کەس نیەود. ئەکسەر تەڵەبەمان خریج کلیات، خریج معاهد، تەخەروج کردنە چەن ساڵ، 4-5 ساڵ لە ماڵ نیشتنە. هەدەفیان تەعینە. ئایا تەعین هەس؟ بەشکەم تەعین نەوت. وەختی تەعین نیە، تو وەقت فراغت وە چە کوشید؟ ئەجێ بچیدە گازینۆگان بنیشید و وەقت گوزران بکەی. یەک مهنەتی کارە بوو. خەتاتی، حەدادی، نەجاڕی، یەک مهنەیەکی کارێ بوتانی لە مستەقبەل لەبانی مەعیشەت بکەی. خەتاتیش یەک مهنەیگە لەو مهنەیلە کە ئینسان توێنێت بڕەسە نەتیجە، چون خۆی متعلمە، خریجە، توانێت بوودە خەتات خاسی، توانێت بوودە نەجاڕ خاسی، لەبەرئەوە ئدراکی وە قوەتە، خریج کلیەس، مثقفە، خریج مەعهەدە، بتوانێت کار بکەت، لەوە خاسترە لە ماڵ بنیشت، یەعنی حەتا کەئابە گرتێ لە ماڵ بنیشت، چەنی توانێت لە ماڵ بنیشت؟ من الان 65 ساڵ زیاتر دیرم. 65 ساڵە، حەتا جمعەش غایب ناوم. وەختی غیبەت بووم، غایب بووم، ئەوراق مەوراقم بەم ڕەقم تەمرین کەم. چشت تازە دروست کەم، بەرنامەی جوان ئەرا خوەم نەم. وەختەگەم نەیلم وە بەڵاش بچد. بەس شەو کەمی ئیسراحەت کەم. تا 12، 1، 2 شەو من تەمرین، فقط تەمرین کەم. وەختم وەی بەمە سەر.